Кхечанхьа боху АллахӀ Дала: «ХӀай Делах тешнаш, баккъала а шу Делах кхера, хӀокху дуьнен чуьра шу дӀадовлучу хенахь, шу хӀокху дуьнен чуьра дӀа а ма довлийла, сийлахь волу АллахӀ цхьаъ веш бен, тӀаккха Далла дуьхьал доьдучу хенахь, Дела цхьаъ веш бен, Далла дуьхьал ма гӀойла шу, Далла некъ ма лойла шу, АллахӀ Дела цхьаъ веш бен», — боху Дала. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала хьакхоьллина долуш долу хӀора адам вай, вайга хӀоранга сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀакхехьа, лело елла дегӀан чалх ю. И дегӀан чалх шен зама тӀекхаьччахь АллахӀ Дала хьаоьцур йолуш ю. Цхьаволчуьнгара дика хьаоьцур ю Дала, цхьаволчуьнгара вон хьаоьцур ю Дала. Вай дай долуш вайга лело елла яц и чалх. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга юхалург лело елла ю и чалх. Далла муьтӀахь волуш, Дела цхьаъ веш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш волуш волчу бусалба стагера АллахӀ Дала и чалх хьаоьцур ю Ша реза а волуш. Ша реза а волуш, Ша хьаоьцур ю АллахӀ Дала, и бусалба стаг воккха а вуьйр ву. Амма Далла Ӏеса хила волуш волу стагера Дала Ша реза а воцуш, Дала Ша оьгӀазвахна а волуш хьаоьцур ю. Дуьнен чохь а юхалург лело елла йолуш йолу хӀума, и дика лелийчахь а, дика а лелийна цо хьаеачахь елла йолуш волу да реза хуьлу, амма цо и вон лелийчахь елла йолуш волу да реза ца хуьлу. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь Шена Ӏамале кхоьллина болуш болу Шен лайш, муьлхха а волуш волу Делан лай, Адам зурриятах, Адам тӀаьхьенах волуш волу, Адам берах волуш волу Делан лай, цуьнан верза меттиг валар ду. И валар хӀора дегӀанна а тӀекхочур долуш ду. АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь, хӀора чохь са мел долуш долчу хӀумано а валар къахьо Ӏовшур йолуш ю, боху Дала. Амма и стаг веллачул тӀаьхьа верза меттиг шиъ бен яц цуьнан. Ялсамане ю цуьнан, я жоьжахате ю цуьнан. Дала лардойла вай жоьжахатех. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна цхьа хало тӀеӀоттаеллачохь, дера тахана дуьнен чохь долуш долу адамаш хало ма Ӏоттало, зе ма Ӏоттало, зулам ма Ӏоттало. ТӀаккха дуьнен чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьттахула лелаш болуш болчу дахко зе дина а шена зе доцуш хир вац дуьнен тӀехь волуш волу стаг аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ Дала адам зе кхоьллина ду дуьнен тӀе. Церах дика Ӏамал еш верг, Далла муьтӀахь верг, собаре верг муьлхарг ву хьажа. Цундела Элчано шен асхьабашна хало тӀееача олуш хиллера: «Сабран, фа инна мавӀидакумул жанна». Собаре хилалаш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре хилалаш, баккъала а АллахӀ Дала шуна йина чӀагӀо, шуна йина ваӀда, шу боьрза меттиг иза. ТӀаккха ялсамане ю шуна, олуш хиллера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамане ю иза Дала Шен цхьаьллиг цхьа эшам боцуш, адаман шена чохь кӀадвалар доцуш, адаман шена чохь зе-зулам доцуш, адаман шена чохь гӀайгӀа-бала а боцуш, адаман шена чохь сингаттам боцуш кхоьллина йолуш йолу ялсамане ю иза. АллахӀ Дала Шен къамелехь: «АӀдадту ли Ӏибадия ссалихьин ма ла Ӏайнун раат, ва ла узнун самиӀат, ва ла хатара Ӏала къалби башар». АллахӀ Дала оцу ялсамане куц далочу хенахь, ялсамане ю иза, боху АллахӀ Дала, Шен дика хила болуш болу лайшна, Делах кхоьруш хила болуш болу лайшна, ламаз деш хила болуш болу лайшна, марха кхобуш хила болуш болу лайшна, закат луш хила болуш болу лайшна, сагӀа луш хила болуш болу лайшна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хила болуш болу Шен дикачу лайшна кечйина йолуш йолу хӀусам ю иза, амма бакъду и муха хӀусам ю хьуна аьлчахь, ма ла Ӏайнун раат. Цхьаьллиг цхьана дегӀанна цкъа а бӀаьрга яйна хӀусам яц иза. ХӀокхунах тера хила мега ялсамане аьлла, адаман цкъа а яйна хӀусам яц иза. Ва ла узнун самиӀат, цкъа а лерган хезна хӀусам яц иза. Иштта хир ю ялсамане, вуьшта хир ю аьлла, Дала а, пайхамара а билгал дина долчул тӀехьа адаман хезна хӀусам яц иза. Ва ла хатара Ӏала къалби башар. Цкъа а Дала хьакхоьллина долуш долчу дегӀанна хӀокху кепара хир ю-кх ялсамане аьлла, цунна цкъа а ойланца дагеана хӀусам яц иза. Оцу кепара АллахӀ Дала Шен дикаш болуш болчу лайшна кечйина ялсамане ю иза, Дала оцу ялсаман охӀлунах дойла вай. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «МавдиӀу савтин фил жанна хайрун мина ддунья ва ма фиха». Оцу ялсаман чохь Дала Шен дикаш болуш болчу лайшна кхоьллина йолуш йолчу, кечйина йолуш йолчу оцу ялсаман чохь, ялсамане чохь а шад ваха йиллал йолуш йолу меттиг. Шад хӀун ю? Метр хилчи, ши метр хилчи йоккха меттиг яц иза. И шад ваха йиллал йолуш йолу меттиг ялсаман чуьра волий ма ю. «Мина ддунья ва ма фиха, хайрун мина ддунья ва ма фиха». ХӀокху дуьнен чохь а тахана дукха доккха Ӏалам ду хӀара дуьне. Вайна хӀокху дуьнен чохь дукха хӀума гина а дац. Вайна хӀокху дуьнен чохь дукха хӀума хезна а дац. Вай хан кӀезиг ю, зама кӀезиг ю вай. Мел дукха вехаш верг бӀешаре ца волу вайна юкъахь. ХӀокху дуьнене бӀаьрг тоьха а валале, стаг вала а велла дӀаволла. ХӀокху дуьнен чохь долу хӀума хезна а далале, стаг вала а лой дӀаволла. ХӀокху дуьнен чохь долу хӀума гина а валале, стаг дӀаволла. ХӀокху дуьнен чохь дукха даккхийрий Ӏаламаш, дукха хазаллаш, стагана бӀаьрг гичахь, стаг цецвер волуш а, сте цецъер йолуш а, дуьненан ялсаманенаш ю. Амма оццул шен хазаллица, шен чӀагӀаллица долуш долу хӀо дуьнен чохь долуш долу ниӀмат, оцу ялсаман чохь долчу ниӀмате шад охьа йиллал йолуш йолу меттиг ма ца кхочу боху. ХӀо дуьненал, хӀо дуьнен чохь мел долчу хӀуманал гӀоле ма ю ялсаман чохь шад охьа йиллал йолуш йолу меттиг боху элчано, Делан салам хуьлда цунна. Вай уммат, элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Аллах Дала дика дина уммат ду иза. Элчано аьлла, Ӏалайхи салату ва салам: «Ана аксарул анбияи табаӀан йовмал къиямати». Ша кхана догӀур долчу къемат денахь уггаре дукха халкъ шена тӀаьхьахӀуттур дерг ву ша боху элчано, Ӏалайхи салату ва салам. «Ва ана аввалу ман якъраӀу бабал жанна». Ша ву уггаре хьалха ялсаман неӀ йоьллур ерг. Вай эла волу Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггаре хьалха ялсаман неӀ йоьллур верг. Уггаре хьалха ялсаман чу гӀур верг. Ялсаманна уггаре хьалха чу гӀур верг вай пайхамар ву, Ӏалайхи салату ва салам. Умматашха уггаре хьалха ялсаман чу гӀур дерг Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат ду. Сийлахь волчу Аллах Дала оцу элчан умматах дойла вай. Анас дийцина долуш долчу хьадисехь элчано боху, Ӏалайхи салату ва салам: «Ати йовмал къиямати бабал жанна, фа астафтихьу». Кхана догӀур долчу къемат денахь ялсаман неӀаре гӀур ву ша боху элчано, Ӏалайхи салату ва салам. Ялсаман неӀ тухур ю ша. «Фа якъулул хазину: ман ант?» О ялсаман неӀ ларъеш долуш долчу малайко эр ду. Дала оцу ялсаман чохь тӀехӀоттийна малайк ду Ридван волуш. Оцу хӀора неӀана тӀехӀоттийна шен-шен малайк ду Дала. Оцу ялсаман чохь дӀахӀиттийна шен-шен белхалой бу сийлахь волчу Аллах Дала. Оцу ялсаман неӀ ларъеш йолчу малайко эр ду: «Хьо мила ву, неӀ еттарг?» аьлла. «Хьо мила ву?» аьлча, «Фа акъулу Мухьаммадун, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Мухьаммад ву ша эр ду ша боху элчано, Ӏалайхи салату ва салам. «Фа якъул: бика умирту алла афтахьа ли ахьадин къаблак». Ша Мухьаммад ву аьлча, оцу малайко эр ду-кх: «Сийлахь волчу Аллах Дала омар динера шега хьол хьалха цхьаьллиг цхьана дегӀана неӀ ма елла аьлла, хьуна дӀайоьллур ю ша», аьлла, ялсаман неӀ уггаре хьалха элчанна дӀайоьллур ерг, вай элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано аьлла, Ӏалайхи салату ва салам: «Нахьнул ахирунал аввалуна йовмал къияма». Вай дуьнен чу тӀаьххьара деана уммат делахь, кхана догӀур долчу къемат дийнахь ялсаман чу гӀур долчарах уггар хьалхара ду вай, аьлла элчано, Ӏалайхи салату ва салам. Кхана догӀур долчу къемат дийнахь Аллах Дала хьесап дина, барт хаттина, ялсаман чу дӀахӀуьттур долчу умматех уггар хьалха вай ду, аьлла элчано. «Ва нахьну аввалу ман ядхулул жанна». Ялсаман чу гӀур долчарах уггар хьалхарнаш ду вай, аьлла элчано, Ӏалайхи салату ва салам. Вай уммат ялсаман чу уггаре хьалха гӀур ду, амма элчано, Ӏалайхи салату ва салам, умматах, шен умматах мила ву аьлла элчано, Дала бохург деш, шен суннатана тӀаьхьа вогӀуш верг, и ву ялсаман охӀлунах волуш волу стаг аьлла элчано, Ӏалайхи салату ва салам. Амма ялсаман гӀур болчарах уггаре хьалха вай пайхамар ву, цул тӀаьхьа Дала хьакхоьллина болуш болу пайхамарш гӀур бу, умматашха уггаре хьалха ялсаман гӀур дерг элчан уммат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хӀо умматех уггаре хьалха ялсаман гӀур верг мила ву те аьлча, Абу Бакр Сиддикъ ву, радияллаху таӀала Ӏанху. Сийлахь волу Аллах Дела реза хуьлда цунна. Ӏан Аби Хурайра, радияллаху таӀала Ӏанху, къала Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элчано боху, Ӏалайхи салату ва салам: «Атани Жибрил, фа ахаза би яди, фа арани бабал жанна, аллази ядхулу минху уммати». Жабраил малик деара ша волчу, шен куьг хьалаьцна Жабраил малико вигира ша, ялсаман неӀ гайтира шена боху элчано, Ӏалайхи салату ва салам, и ялсаман неӀ яра иза, шен уммат чу гӀур долу ялсаман неӀ яра иза, аьлла элчано. Элчано и къамел дичахь, фа къала Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Абу Бакр Сиддикъ элира элчане, Ӏалайхи салату ва салам: «Вадидту, я Расулаллах, анни кунту маӀака хьатта анзура илайхи». ХӀай Делан элча, шена лаара хьоьца цхьаьна хила, оцу неӀаре хьажжалц хьоьца цхьаьна хила лаара шена, хӀай Делан элча, аьлча, элчано элира, Ӏалайхи салату ва салам: «Ама иннака, я Аба Бакр, хӀай Абу Бакр, хьох дерг аьлча, амма, аввалу ман ядхулул жанна мин уммати». Хьо, хӀай Абу Бакр, хьох дерг аьлча, шен умматах уггаре хьалха оцу неӀаре волчу ваьлла ялсаман чу гӀур верг хьо ву, элира элчано, Ӏалайхи салату ва салам. Оцу ялсаманена бархӀ неӀ ю, амма Дала кхоьллина йолуш йолу жоьжахатина ворхӀ неӀ ю. Оцу ялсаманена Дала бархӀ неӀ кхоллар, жоьжахатина ворхӀ неӀ кхоллар, цуьнан бахьана хӀун дара те аьлча, ялсаман чу воьдуш волуш волу стаг а. ТӀаккха жоьжахати чу воьдуш волуш волу стаг а, Дала лардойла вай, иза ворхӀ Ӏамал бахьана долуш жоьжахати гӀур ву аьлла. Шен бӀаьрг бахьана долуш, шен лерг бахьана долуш, шен мотт бахьана долуш, шен гай бахьана долуш, шен куьйгаш бахьана долуш, шен когаш бахьана долуш, шен бехке меттиг бахьана долуш, и ворхӀ меттиг бахьана долуш жоьжахати чу гӀур ву стаг а. Амма ялсамани чу воьдуш волуш волу стаг а ялсамани чу гӀур ву-кх и ворхӀ меттиг бахьана долуш, барола дог бахьана долуш. Жоьжахати чу стаг а дог бахьана долуш гӀур вац аьлла, хӀунда аьлча ахьа дика Ӏамал ян хьуна дагадеъча, и дика Ӏамал йина а йоцуш, дӀа а яздойту Дала, ахьа и ца йича а хьо ялсамани чу а вохуьйту Дала. Ахьа вон Ӏамал ян хьуна дагадеъча, и дӀа а ца яздойту Дала. Цундела оцу хьесапца йина ю аьлла ялсамане бархӀ неӀ, жоьжахати ворхӀ неӀ. Оцу ялсамане неӀаршна хӀоранна шен-шен цӀе ю, дуьххьарлерниг Райян ю. Оцу чу гӀур ву марханаш кхаьбна хила болуш болу нах чу гӀур бу аьлла элчано. ШолгӀаниг ас-салахь ю, ламаз деш хила болу нах чу гӀур бу. КхоалгӀаниг ас-садакъа ю, сагӀина хӀума луш хила болуш болу нах чу гӀур бу. ЙоьалгӀаниг ал-джихад ю, Делан некъа тӀехь къахьегна болуш болу, хӀара Делан дин дӀахӀотто гӀерташ, къа а хьоьгуш дӀакхелхина болуш болу нах чу гӀур бу аьлла. Йисана йолуш йолу неӀарш элчано, алейхиссалату вассалам, билгал ца йина вайна. Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «Ман кана мин ахлис-салахь, дуӀия мин бабис-салахь». Кхана догӀур долчу къематан денахь оцу бабус-салахь бохуш йолчу оцу неӀарехула нахе кхойкхур ву хьуна, чу дуьйла аьлла кхойкхур ву хьуна дуьнен чохь нагахь санна ламаз деш болчу нахах и хиллехь, ламаз лардеш и хиллехь. ХӀай лераме бусалба вежарий, оцу неӀарехула кхойкхур вац шуна, ламаз ца деш волчу стаге кхойкхур вац шуна, ламаз хенал тӀаьхьа доьттуш волчу стаге кхойкхур вац шуна, ламаз шен хенах тиллалуш болчу нахе кхойкхур вац шуна, ламаз хьакъ эшош болчу нахе кхойкхур вац шуна. «Ва ман кана мин ахлил-джихад, дуӀия мин бабил-джихад». Дуьнен чохь Аллах Делан дин дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш хила болуш болу нах, хӀо Делан динах тасабелла къахьоьгуш хила болуш болчу нахе кхойкхур бу хьуна, нагахь уьш дуьнен чохь къахьоьгуш хиллехь, тӀаккха джихад олуш йолчу неӀарехула кхойкхур бу хьуна. «Ва ман кана мин ахлис-сиям», дуьнен чохь фарз марханаш кхобуш хиллалаш, оцу ламазаш тӀехь, марханаш тӀехь шайн гай мацъеш, шайн кийра хьагбеш, шайн дегӀан лаам ларбеш, ахь марха кхабарх ца тоьу, ахь бӀаьрг ларбеш ца хилча, ахь марха кхабарх ца тоьу, ахь лерг лардеш ца хилча, ахь марха кхабарх ца тоьу, ахь мотт ларбеш ца хилча, ойла ларъеш ца хилча, ког-куьг лардеш ца хилча, дегӀан лаам ларбеш ца хилча, ахь хьаг ярхий, гай мац ярхий Дела цхьаллиг а цхьа оцу хӀуманна хьашт вац. Цундела дуьнен чохь марханаш кхобуш хила болуш болчу нахе кхойкхур бу хьуна дуӀия мин бабир-Райян. Райян олуш йолчу неӀарехула чу дуьйла аьлла кхойкхур бу хьуна къематан дийнахь. «Ва ман кана мин ахлис-садакъа». Дуьнен чохь сагӀа луш хила болуш болу нах, шайн бахам эшарна а ца кхоьру, ша сагӀа делча, ша къеваларна а ца кхоьру, ша луш хила йолуш йолу хӀума шена ца оьшург а ца луш, шена езаш йолуш йолу хӀума, нахана цунах пайда хир болуш болу хӀума, шена езаш ша и сагӀина луш, Делан дуьхьа луш, нахана рияъанна а доцуш, симаханна а доцуш, ша сагӀина хӀума луш ву алахьара, я сагӀа доккхуш ву алахьара, я бусалба нахана юкъахь гӀаравалахьара, ша чӀогӀа сагӀина хӀума луш ву аьлла а доцуш, цӀарах хазманна а доцуш, Делан дуьхьа сагӀа делла хила болуш болу нах нагахь уьш хиллехь, дуӀия мин бабис-садакъа. Садакъа олуш йолчу неӀарехула кхойкхур бу хьуна боху кхана догӀур долчу къематан дийнахь, элчано, алейхиссалату вассалам. Факъала Абу Бакр, радияллаху таала анху. Абу Бакр Сиддикъ элира элчане, алейхиссалату вассалам, цо и къамел дичахь: «Би аби анта ва умми, я Расулаллах». ХӀай Делан элча, Делера салам маршалла хийла хьуна, хӀай Делан элча, да-нана мохийна хийла хьуна, хӀай Делан элча, хьуна хьалхара дӀадала. Кхана догӀур долчу къематан дийнахь хӀора стаг шен Ӏамалца, ламаз динарг ламаз дина йолуш йолчу неӀарехула, марха кхаьбнарг а, Райян бохуш йолчу неӀарехула, сагӀа делларг садакъа бохуш йолчу неӀарехула, Делан динехь къахьегнарг джихад бохуш йолчу неӀарехула кхайкхичахь, йисана йолуш йолу неӀаршкахула оцу бархӀе неӀарехула шега Дала ялсамани чу хьайна луъучу неӀарехула чу ву аьлла, кхойкхур верг вуй те аьлча, элчано, алейхиссалату вассалам: «Наам, я Аба Бакр», аьлла. Ву хьуна, хӀай Абу Бакр. Оцу ялсаман неӀарш кхойкхург массо а неӀарехула чу кхойкхур верг ву хьуна, «ва арджу ан такуна минхум», хьо церах хиларе дог дохуш ву ша аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. Тахана, хӀай лераме бусалба вежарий, кхана догӀур долчу къематан дийнахь, элчано, алейхиссалату вассалам, боху, оцу бархӀе неӀарехула шена я кхайкха лууш верг милла валахь, цуьнан Ӏамал хӀун ю, хала хӀума а дац иза, элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «Ман таваддаа фа ахсанал вуду». Милла валахь ламаз эц, шен ламаз эцар хаза дина кхоччуш и ламаз эц. «Сумма рафаъа басараху илас-сама». Цул тӀаьхьа стигара шен бӀаьргаш хьала а хьажийна, «факъала: Ашхаду ан ла илаха иллаллах, вахдаху ла шарика лах, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху». Милла валахь аьлларг, Дела цхьаъ ву ша, кхин шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Дела вац, Аллах воцург. Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, ас шена лолалла дан хьакъ волуш Дела вац, Аллах воцург, ша цхьаъ ву-кх и Дела шеца накъост воцуш. Ва ашхаду анна Мухаммадан, баккъалла Мухаммад, абдуху ва расулуху, Делан пайхамар ву иза, Делан тӀаккха лай ву иза аьлларг милла валахь, футихат лаху саманияту абвабил-джаннати, ядхулу мин аййиха шаа. Элчано, алейхиссалату вассалам, Дала бархӀе ялсаманин неӀ дӀайоьллур ма ю цунна, оцу бархӀе ялсаманин неӀарехула шена луъучухула чу а гӀур ма ву, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, эца ма деза, ламаз эц, и дешнаш аьлла волуш волу стаг боху. Хала Ӏамал яц иза, сийлахь волчу Аллах Дала кӀеззиг бахьана ахь лелийча, Дела хьо декъала ван шен къинхетам бан, тӀаккха сецна Ӏаш ву. Ялсамани чохь долуш долу даржанаш, ялсамани чохь даржанаш бусалбанех цхьатера хир дац. Ялсамани чохь долу даржанаш, хӀунда аьлча дуьнен чохь бац нах цхьатера, цхьатера Ӏамал еш верг вац, цхьатера ламаз деш верг вац, цхьатера марха кхобуш верг вац, цхьатера ийманехь верг вац. Цундела оцу ялсамани чохь долуш долу даржанаш кеп-кепара хир ду, иза сийлахь волчу АллахӀ Делан нийсо ю иза. Вай, хӀай лераме бусалба нах, вай Дала кхоллар бахьана хӀун ду? Сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джин шена Ӏибадат дан бен кхоьллина дац ша боху. Дуьнен чохь ловза кхоьллина дац адам, джинна, сийлахь волчу АллахӀ Дала шена лолалла дан, шена Ӏибадат дан кхоьллина ду. Амма шена Ӏибадат дан кхоьллина волуш волу стаг, оцунна Дала ялсамани чохь кечдина долуш долу даржанаш уьш боккха боху бу. АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла а, ялсамани шаьш ехачу хенахь Фирдовс ялсамани ехалаш, ялсаманенах уггар тоьлла ялсамани ю шуна иза аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ялсамани чохь уггар лакхара даржа элчан даржа хир долуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ялсамани чу вахана волуш волу стаг, цуьнан аьтто хир бу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисе ваха, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттарш дан, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сийлахь йолуш йолу нуьре хьажа. Иштта и санна болуш болу пайхамарш: Ибрахим пайхамар, Муса пайхамар, Ӏийса пайхамар, Дауд пайхамар. Оцу кепара болуш болу Делан пайхамарш цхьана мажлисе ваха а хуьйшуш, церан и пайда эца, тӀаккха аьтто хир болуш бу ялсамани чу вахана волуш волу стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсамани чохь хиш хир ду шуна. Ахь маларх хьуна цкъа а дегӀан хало хир яц хьуна. Ялсамани чохь даар хир ду хьуна, и даар хьан дегӀах дӀадолуш хир дац хьуна. Хьан дегӀах хьацар хир ду хьуна, и хьацар миск хир ду хьуна, оцу мискана йогӀуш йолу хьожа инзаре хаза хьожа хир ю хьуна аьлла. Ялсамане Дала, дуьнен чохь вай хӀусам ма-яра, кибирчик юьллу вай кибирчик тӀе, оцу юкъа раствор хьокху вай. Оцу кепара Дала деши дуьллуш, цу тӀехула дети дуьллуш, цу юкъа миск хьокхуша, оцу кепара йина ю хьуна ялсамани гӀаланаш боху. И ялсамани гӀаланаш ю хьуна, чухула хьо ара хьаьжча, ара егуш, арара чу хьаьжча, чухула егуш. Оцу кепара хьал ду хьуна ялсамани чу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу кепара Дала йоьттина йолу дела и ялсамани, цундела ю аьлла элчано, Делан салам хийла цунна, 40 000 шарахь ахь гена некъ бичахь, оцу кепара ю хьуна ялсамане хьожа генара йолуш аьлла. АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь ниӀмат эца дойла вай. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялсамане хьожа кхетар йоцуш болу нах бу хьуна аьлла, Дала лардойла вай. Ялсамани чохь Дала йина йолуш йолу лаьтта жовхӀар, жемчугах йина хир ю хьуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ялсамани чохь базарш хир ю хьуна, оцу базар хьо вахчахь, пӀераскан денахь базар хир ю хьуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу базар хьо вахчахьа, хьуна цхьа хаза хӀума хьадайчахь, оцу хаза хӀумане суьрте вер ву аьлла элчано, Делан салам хийла цунна. Ялсамани чохь цхьаьллиг цхьа стаг шен дегӀа эшам болуш хир волуш вац. Ахь йиъ йолуш йолу рицкъ, ахь дуьнен чохь кхаьллина йолуш йолу хӀума, и хӀума хьан кийра ма-яххана, оцу хӀуманна чам дӀаболу хьуна. Амма ялсамани чохь ахь кхаьллина йолуш йолу хӀума, ахь кхин хӀума тӀе яаллалц хьан багара чам дӀабер бац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ялсамани чохь татолаш хир ду аьлла элчано, моззий татол хир ду, шурий татол хир ду, тӀаккха маларий татол хир ду, дуьнен чохь санна хьо эсагӀа вохош татол хир дац. Амма ялсамани чохь долуш долу ниӀмат, иза АллахӀ Дала шех кхоьруш болуш болчу лайшна кхоьллина ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамани чохь долу даржанаш Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира, Муса пайхамар хаьттира АллахӀ Деле: «Я АллахӀ, веза хир волу Дела, ялсамани чохь уггар лахара даржа дерг мила хир ву те?» аьлчахь, Муса пайхамаре элира Дала: «Я Муса, ялсамани чохь уггар лахара даржа долуш волу стаг ялсамани чоьхьа ваьлчахь, АллахӀ Дала эр ду хьуна: „ХӀай шен лай, ша хьуна хӀокху дуьненахь болуш болчу массо а паччахьалле паччахь волчу даржа делчахь тоьар дарий хьуна?“ аьлла. Тоьар дара шена, эр ду». «И санна дерг ду хьуна, — эр ду Дала, — кхин и санна дерг ду хьуна», 10-нга хьалакхаччалц. «ХӀокху дуьнен тӀехь болуш болла 10 дуьне, 10 латта карахь долуш волу паччахь санна ву хьуна», — аьлла. Оццехь цецвер ву и лай: «Я АллахӀ, веза хир волу Дела, хьо шех кхаьрдаш ма вац те? Наха шайн лоцу меттиг дӀалаьцна хир ма ю. Наха шайн меттигаш хьалаьцна хир ма ю, шена хӀокху чохь меттиг хир юй те?» аьлча, АллахӀ Дала шен къинхетам гуш боккхуш, тӀаьххьара ялсамани чу вахана волуш волу стаг, хӀара 10 дуьне, 10 латта карахь долуш волу паччахь санна хир ву хьуна боху. Оцу ялсаман чохь АллахӀ Дала цхьаьллиг цхьана дегӀан зулам дийр долуш вац, хӀунда аьлчахь даржанаш эшадарца хӀора стаг шен-шена йоьттинарг ю хӀусам, хӀора стаг шен-шен йинарг ю хӀусам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаман чохь дитташ хир ду хьуна аьлла. Дуьнен чохь долуш долу дитта, бӀаьсте дӀаяьлча, аьхке тӀееача, тӀера гӀа дӀадолу, хӀора дитто дийна шар чохь стом ца латтабо, хӀора дитто дийна шар чохь ӀиндагӀ ца латтадо, амма ялсаман чохь долуш долу дитта даим ӀиндагӀ латтош хир ду хьуна, даим стом хир бу хьуна. Ялсаман чохь, элчанга хаьттира цхьана дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, ялсаман чохь говр хир юй?» — аьлла. Кхечо хаьттира: «ХӀай Делан элча, ялсаман чохь эмкал хир юй?» — аьлла. И хаттар бахьана хӀун дара, оцу заман чохь уггар чехка йоцуш йолу хӀума хилла иза. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаман чохь оцерал гӀоле ерг хир ю аьлла. Тахана дуьнен чохь чехка йоцуш йолу хӀума, оцерал гӀоле ерг хир ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала тӀаьххьара ялсаман вохуьйтина волуш волу стаге: «ХӀай шен лай, хӀо ялсаман чохь хьан бӀаьргана дезарг ду хьуна, хьан дагана оьшург ду хьуна, хьан дегӀанна тӀаккха дезаш долу хӀума ша дерриге ду хьуна, хӀо ялсаман чохь ирс эцахь», — эр ду аьлла. АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «Инна Аллаха ла язлимун нас шайъа». Сийлахь волу АллахӀ Дела вац шуна цхьаллиг цхьана дегӀан зулам деш. Цхьаллиг цхьана дегӀан зулам деш вац шуна АллахӀ Дела. «Валакиннан нас анфусахум язлимун», боху АллахӀ Дала. Баккъалла нах бу-кх шайн догӀмашна зулам деш. ХӀара дуьне хӀума яц, сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀара дуьне ша чуьрган тӀоммал кхоьллина делахьара, керста стаге хин къурд бойтур бацара ша дуьнен чохь аьлла. Оцу ялсаман чохь АллахӀ Дала бусалба нахана кечбина хьурал-Ӏийн мехкарий бу аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь йолуш йолу зудчун хьурал-Ӏийн мехкарий хьахийча бӀагор боху, оцу шен дуьнен чохь йолуш йолу ревность шен ялсаман чохь хир ю моьтту цунна, бакъ дац иза. Ялсаман чохь ревность хир йолуш яц. Ялсаман чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь шен майрачунца бен кхин бала а боцуш хила йолуш йолу зуда, нехан божаршца бала а боцуш, шен майрачунна бен кеч ца луш, шен дегӀан меженаш дӀа а къовлина, ерзна а ца лелаш йолуш йолу зуда, иза кхана догӀур долчу къемат дийнахь АллахӀ Дала бусалба нахана кечйина йолу ялсаман чохь, оцу ялсаман чуьра хьурал-Ӏийн мехкарий эла хир ю иза, церал хаза а хир ю иза аьлла. ХӀунда дуьнен чохь Дала уггар кхо хаза кхоьллина йолуш йолу зуда, оцу ялсаман чохь болу хьурал-Ӏийн мехкарий цхьа процент яц аьлла иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а хаза хир ю кхана догӀур долчу къемат дийнахь дуьнен чохь шен хӀусамдена муьтӀахь хила йолуш йолу зуда аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шена ялсаман чохь кечбина болуш болу хьурал-Ӏийн мехкарий эла йолуш шен хӀусамнана зуда ялсаман чохь хьанца хир ю аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамда велла, и доьзал кхобуш, доьзал балахь, доьзал кхобуш бацахь, цӀахь Ӏийна йолуш йолу зуда кхана догӀур долчу къемат дийнахь шен хӀусамдеца хир ю хьуна. Нагахь тӀаьххьара хила йолуш волчу шен цӀийндеца хир ю хьуна аьлла, маре яханехь зуда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма маре яхаза а йолуш, и дӀакхелхинехь, ялсаман чохь маре а гӀур бу хьуна уьш, ялсаман чохь зударий а балор бу хьуна цара аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀусамда шен хӀусам чу вер ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен дуьнен чохь хила йолуш йолу хӀусамнана шена хьагайчахь, цо эр ду-кх аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала шен пардо дӀадаьккхийта аьлла. ХӀан-хӀа, эр ду цо, ша дуьнен чохь хьан хила йолуш йолу хӀусамнана ю аьлла. Ша дуьнен чохь хьан хила йолуш йолу хӀусамнана ю хьуна аьлла, оцу кепара шен юьхь тӀе нур лепаш хир ю аьлла, дуьнен чохь шен дегӀан меже а ларъеш, шен ламаз, марха а лардеш, шен майрачун муьтӀахь а йолуш, шен духар а лардеш хила йолуш йолу зуда, Элчано, Дала вазвар хӀоьттина къинхетам бойла цунна. Амма оцу кепара хьакхоьллина долуш долу дерриге ниъмат дицлур ду аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша гайтичахь. Сийлахь волу АллахӀ Дала лайш доьхур ду аьлла-кх: «Я АллахӀ, веза хила волу Дела, ахьа хӀокху ялсаман чохь дина хила долуш долу ниъматан чам бац шайна. Я АллахӀ, веза хила волу Дела, хӀокху ялсаман чохь марзо яц шайна, хьо гайтахьара», — аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла ша гойтур волчарех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ниъмате йолчу ялсаман чохь ирс, пайда эца, Ӏамал ян лойла вайна. Амма бакъду, дуьнен чохь йина хила йолуш йолу Ӏамал, Элчане хаьттира, Делера салам хуьлда цунна: «ХӀай Делан Элча, ша йина йолуш йолу Ӏамал стаг ялсаман гӀур вуй?» — аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀур вац элира. «Хьо гӀур вуй?» — аьлча, ша гӀур вац, Дала къинхетам ца бичахь, элира. Делан къинхетам хьалха бу, Дала къинхетам ца бичахь, дуьнен чохь Ӏамал, мел чӀогӀа Ӏамал ярх стаг ялсаман чу гӀур вац, делахь бахьанаш леладо деза стаг. И Делан къинхетам шена тӀе баийта, Делан къинхетам шен хилийта, тӀаккха Далла муьтӀахь хила веза стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг валийра, 600 шарахь Далла Ӏибадат дина. 600 шарахь Далла Ӏеса а воцуш Ӏибадат дина волуш волу стаг: «Я АллахӀ, веза хила волу Дела, шен Ӏамалаца ваха лаьа шена ялсаман чу», — аьлчахь, Дала: «Ша хьуна дукха ниъматаш делира, ахьа 600 шар чохь йина йолуш йолу Ӏамал а, ша хьуна делла долуш долу цхьана ниъматца узур ю, бӀаьрсаца узур ю ша», — аьлла, Дала озийчахь, оцунна бӀаьрсан делла долуш долу ниъмат сов делира, и стаг декъаза валарна кхерам бара аьлла. Цул тӀехьа, я АллахӀ, веза хила волу Дела, хьан къинхетамца вахийтахь ша аьлла, Дала къинхетам бина ялсаман чу вахийтира аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьаскал болу къинхетам бойла вайх, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай белхийла болу дай, наной, вай белхийла болу йижарий, бусалба вежарий оцу ялсаман ниъматехь Дала сов бохийла, сийлахь волчу АллахӀ Дала царна тӀаьхьа гӀур долу вай оцу ялсаман чохь шен ниъмат